Agaro. Agi lakus. Lakus. Agaro. Agaro lakus. Lamba kurus. Oh. Bahasa laku rasara. Makanja kapang, nak. Madeceng kata terlalu main, tapi yewe padecengi nakko lisi, kalau magguru. Makkokkoe sseng, makkokkoe sseng. Banyak lagi banyak. Hah? Oh, makanja. Ya. Sandro kore. Sandro kore, iya. Hah? Iya, iya, Sandro? Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Woi, waalaikumsalam. Apa, Ji? Aga kareba, Ji? Nanti semua. Waalaikumsalam. Aga kareba, Ji? Engka je lu. Weh, makana ni mai iyanae. Mana kalanya kacau nai. Cewek mana tadi? Mai kita, mai cewek. Ini ki. Eh, tengok, tengok ni mami cara je lah. Minta tak. Dia suka je lah. Eh, itu si makanan, itu si saunang nak. Anak itu mulai. Akko welli warna cilai ni strong. Iya nak je. Iya, nak, bapakna. Nih ada. Aga jamanna, eh? Hah? Eh, makanja kapang ko lena langsung kupudangi. Kupudangi lo, nak, aga tajama. Aga tajama, nak? Ah iya, ku iya ji dia. Tajama. Ayo sang. Iya mani pajama itu. Pertaminaku, pitu pabarelloku. Kita lagi nabeku. Di warak baru mau pakai tombol. Mana? Mappake tombol HP-na. Ini engka tombolna di HP-ta. Eskulator. Kalkulator. Kalkulator. Iya engka ten eskulator. Angkatna. Iya, kan gitu teh. Eh, bini kiro. Iko makkoro ko dikiri ko anak taru. Mi pasti runtu. Mana? Anak. Aisyah. Iya. Apa cukka tuh? Ih, mana sih sama macam kamu, anak? Jadi awas-awas ki. Anaknya nih, jadi gimana surat? Jadi, magani, wae, ini kapa tatanai anakta kada melo mui enggak tuh, Dek? Kada anakta mana? Anakta mani bawa, bapakna, tanai bawanni. Mata salina. Idi mani bapak, macam bawa. Melo ni. Magani ko makkoro melo ni. Jadi. Jadi ni. Jadi ni. Jadi. Deal ni, Pak, deal, deal. Deal ni to? Iya. Hah? Jadi tanggal berapa ni? Jolo. Tanggal siaga? Kalender ada pakai? Hah? Kalender masih. Oh iya, iya, iya. Makanja masih gaji. Oke, tanggal 32 uleng 10 tellu. Eh, bah, jadi itu makkoro. Iya. Nah, jadi apa jadi ni? Jadi ni. Siaga sompana? Aja ditaroi. Aja ditaroi. Apa berita macca mengaji? Apa Pertamina? Macca ja mengaji. Macca sa? Oh iya. Ya. Jadi pakkuaniro? Pakkuaniro? Nasaba situju manenni, wedding kamu permisi kayolo. Anu napa kapang wani? Iya, apa pala-pala tuh sedih mulai. Ya, permisi napa jadi? Iya. Pala. Pala na bego dia, soli. Wih. Eh, aga tu? Tappa masuk gua bawang? Iya, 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 iya. Apa yang betul malah sih? Eh, sadar, sadar, sadar. Masuk ko jujur. Ada di bingung gue. Hah? Eh, cappu je, cappu. Apa yang betul malah? Yo, ko cappu. Kenapa yang betul malah? Aja ini. Nappa ko madimeng. Nappa kelo siji sumpajang. Sadari, sadari. Jangan raka, malam. Hah? Jangan raka. Anu, nappa ka magguru pasi jama maneng jolo. Jolo, sumpajang aga, Bang? Hah? Sumpajang aga tu? Bisa sisi pasi jama. Hah? Pasi jama maneng. Nappa ka magguru. Tapi sadari je. Sudah mele. Hah? Tiga hari jamu. Eh, mati. Eh, setengah enneng. Wih. Setengah enneng. Iya. Pole nama sumpajang magaribi? Kenapa bisa? Pole nama sumpajang, kenapa melo sumpajang? Ai. Ai. Nappa magguru? Iya, dampengamu karaku Puangnge. Lebbi ko minung ko pole sappo, daripada makkoro. Lebbi kulokki masigi ko. Woi, nyameng perasseng kulokki masigi, nakkulokki mengaji-ngaji. Iya. Sandala baru tu kita. Pole masigi, massandala baru. Sandala baru. Wah, apa? Eh, makai. Melo sa dibotti tu. Oh, mangka je. Melo i. Di sadi matappa di aku sadia itu. Ai, baru, Bang. Melo je. Joko de matappa lo do lalu si DP bolana Marwani to koro. Murena muni wa bali seddi. Anu gara-gara enreng. Nah, meka lo nasa itu ayo de matappa sadia. Ada manessa, iye diko minung bawang napoliwani. Ayo, lu mandi masigi, manyameng perasseng kulokki masigi. Kalau si mat, kalau mau mat tuh masih kotaku ballo. Pernah di masjid ucap nih? Oh iya, permisi kau aja, ya. Minta ya, lu nasairo. Iya, sadar. Soto. Iko mah dia masuk ko jaka? Dia sungkun ya waktu itu. Dia sungkun ya waktu itu. Iko aja dia masuk ko. Aku bola. Padahal dengan apa? Tuh, tuh, kawan datang ro lima di. Eh, tapi engka makkeda ustaz e, jangan kamu sekali-kali mendekati masjid. Berarti hati langsung pajang. Gara-gara mabuk. Dalam keadaan mabuk. Jangan mendekati masjid dalam keadaan mabuk. Jadi, kita ko istilahna ero? Hah? Ini gula ya. Kemana ko massumpajang? Iya, tutup, masih tutup. Yang penting massumpajang to, tidak ada kata terlambat untuk sadar. Iya, iya. Salah. Itu tahu itu. Iya to, ai, masyaallah. Ih, biasa nappa cukup romanan minung mabuk ni. Segeri dia tu mabuk. Bodoh cuy. Jadi sih, berapa gaji? Iya. Nak kikku ya. Wah, sebentar saja dikit pada video mani pun nanti noe. Bagi ya, lagi ya. Kan nangis perut tutung. Wah, ini si cili mau jiku. Ah, pura kaji. Ini kalian itu makan kubah mau jiku. Makan dan semata bekas. Kalian itu apa? Pasti dia ni, repot-repot kan ni. Dia boleh beli tu. Pasti ini mau botting. Oh, tania iya, dekku mi Aisyah. Menang kaji. Iya. Tuh, ha? Iya. Ih. Kenapa ya? Kamu tuh Pak RT, wah. Jadi, keren dong ini. Lo pernah sih, aku ini betul-betul lucu ini. Halo? Ini sih, Kak. Iya, gua aja malah. Korea warna pale ya, Di? Mari foto di bola. Iye, iye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Foto kan yang mana? Mana aja, Bang? Oh. Bukan ini warung. Ini pine. Hah? Tanda lauli mau. Wah, salah ini. Eh, mana ini? Bukan nih orang mala sandalaku. Eh, masuk tadi ya, gede. Ada nih, betul. Alhamdulillah. Margona, sadar, eh. Mari. Mega ka sandal baru disita e. Ayo, baru lah dalam ke. Napa nak kata melo botting cantik nama Rio? Woi, tania, Rina. Hah? Pada pundai nami. Pale salah paham, pale ya. Woi, salah paham. Eh, ya, ya, tiga juta. Eh, buat dia ni sempajang ni. Buat dia ni sempajang. Kalau lain kau sembarang. Iko jaga, jaga, jaga. Makanya mau ke sini. Iya. Iya, iya. Makkau ai. Eh, lawannya mata londangan iko. Aga. Ya, kalau nonton Pak anu, kalau dulu. Ayo juga turun dulu nih. Eh, wedding larko gamai letom mi. Letom mi. Letom mi. Kalau dulu tidak boleh, tapi letom boleh. Iya, letom. Pucuk kawan dijual nah. Pokoknya dikasih dia nih ya. Oh iya, iya. Wah, jadi. Rumah dia telur darat deh. Mala aja jolo. Hah? Rumah lagi jo. Ada terundangan. Dia kan paling pernah sih bola deh kompor. Jadi lo kan macam apa mau jadi? Iya, iya, iya. Ah, begini nih, Pak. Nih, deh makanya oke kayak. Ya, malam ya. Dulu tuh. Malam dulu dia nampak ke bojoe. Iya, lo dah, iya, lo dah. Iya. Tadi sandal ya, masalah aja kan. Bagian masalah. You are now tuned in to the greatest. Tonight's the night. Iya. Iya, iya, sambil lenge. Iya, iya. Main, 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 main. Salah, salah, salah. Iya, iya, foto, foto. Iya, aku foto, foto. Anu, mero, Pak Ustaz. Iya. Anu, tempat berapa? Cocok, iya. Anggota anak tiga mana, anggota anak biasa nasi boleh minum? Anu, Pak Ustaz. Eh, Ustaz. Eh? Oh, mau komunikasi dengan... Aduh. Kamu? Eh, bukan saya. Ini jadi temanku. Ini, Bu. Iya, Mi, Bu. Ini. Ibu. Angki, ini botting, tania itu anakta. Iya, iya. Appatu iye bottingnge? Pada tu pattalonna. Ngopi ku, Pak, ya, iya. Ai, kopi itu yang modele muna. Dikaji itu modelena botting. Iya, itu yang modelena. Jadi mana saya, di? Ayo. Ah, sini, Cil. Bikin begitu. Hello, ayo. Sini, tuh, ayo. Eh, ini kan binimu, Jeko. Hah? Ini kan binimu. Ada kerja. Lu, lu, Ji, guys. Di mana? Nah, tetap apa tuh bisa? Iya. Ayo, suruh ya, tapi masih jauh maju. Iya, maju, maju. Ini dia, mana tuh, anak ya? Botting aja ya. Tati. Kopi. Pas, tanda tangan. Kopi, kopi. Jam kurang. Kopi masih kurang. Iya, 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 iya. Iya. Melo apa sih, apa nih? Malah di... Hah? Koperasi, Ru? Haji Lakus. Bicarani. Oh, iya, iko bertatang dia. Eh, iko kadi? Iya. Iya. Lima tuh. Iya, Lemang. Iya. Tentang apa ini? Surat gererang dia sih. Surat gererang. Kita jualin apa, cocok. Oh, iya pale. Iya. Anu apa ni? Surat gererang. Oh, iya. Eh, iko gimana? Ya. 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 Serius, Taz? Iya, gua anu ini, anu kerubang ini. Iya, iya, iya. Oh, iya. Tahu ya? Siti kulit gini. Oh, iya, iya, sudah berubah gitu, nah. Oh, iya, ajar aja. Ajar aja, masih campur, Ustaz. Iya, iya, anu, Taz. Hilap kan, anu, Pak, untuk tonton aja. Aduh. Oh, iya. Ini, yang tambah lawai. Lindung. Ya. Kurang dia tertarik tuh. Iya, iya, iya. Apa itu, pammulani? Wih, pammulani. Iya, iya, iya. Mana, di mana? Iya, iya, iya. Maju, maju, maju. Oh, iya, maju terus. Iya. Iya, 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 iya. Sampai, sampai. Sampai, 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 sampai. Iya, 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 iya. Makanya gitu dah. Oh, bisa mau tahu. Sampai kurang, Pak Guru. Kurang, kurang. Oh, iya, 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 iya. Dengar, dengar. Guru apa, guru apa? Iya, Kak. Makanya gini. Makanya gini. Ah, apa ya? Kurang, Pak Guru. Iya, iya, iya. Kurang, Pak Guru. Iya, iya, iya. Pammulani? Iya. Pammulai, Pak Imam. Oh, iya. Ayo, masih lama. Ya, ya. Bismillah. Iya. Kamu silang. Iya, iya. Ini kan satu di. Ji Lakus. Oh, Ji Lakus. Jadi Lemang. Satu mata. Sulaiman, eh, tanya kapan? Memang mana? Saya yang dia selalu. Ah, iya, ayo. Sulaiman, saya yang dia selalu. Sulaiman, Sulaiman, Sulaiman. Memang saya yang dia selalu. Aduh. Iya, iya, iya. Makalah-kalah tuh pada lupa ya. Bahaya lah, Imang. Iya. Pu Imang cai mau apa-apa. Jadi, anak tadi ke sana. Cai, Mang. Ayo. Siapa kamu? Wah. Anakta, satu anak. Oh, Arapa. Oh, mantap, iya, mantap. Iya, Imam, iya. Ji Lakus. Arapa Sulaiman. Iya, iya, Lemang, Lemang. Lemang. Di. Lemang. Oh, iya. Saudara Sulaiman. Iya. Saya nikahkan engkau dengan wanita yang bernama Arapa binti Haji Lakus yang walinya mewakilkan kepada saya dengan mahar seperangkat alat salat dibayar tunai karena Allah Ta'ala. Saya terima nikah ini. Jangan, jangan, jangan. Silang, silang. Ayo, masih lagi, masih lagi. Melo' mabusi bicara manitu. Mana? Ya, ulang, ulang. Ya, ya, oke, oke. Ya, ya, ya. Pammulai sudah. Oke. Iya, iya. Ya, campakin. Iya. Saudara Sulaiman. Iya. Saya nikahkan engkau dengan wanita yang bernama Arapa binti Haji Lakus yang walinya mewakilkan kepada saya dengan mahar seperangkat alat salat dibayar tunai karena Allah Ta'ala. Sah. Jole, jole. Tadi aku makkarasa. Iya. Mutarima matu, nappa sassi makkarasae? Weh, dimi. Masih lah, masih lah, Kak. Masih mana ya? Jokka update status jolo, apa, apa lagi? Ada masih lah. Oh, ada yang minta tolong pakai. Iya, iya. Aja' kasalah. Aja' nampak salah, Bang, ya. Iya, aja' salah. Iya, iya, iya. Oh, salah itu, ya, Be. Iselle itu. Kita dulu, kita dulu. Kita dulu. Iya, iya, iya. Dia salah. Insya Allah dia salah. Oke. Mustafa itu kena anggota, ya. Oh, iya, iya. Iya, passelle ke mana? Pas ini aku salah. Pu Imang passelle. Iya, passelle, iya, passelle. Oke, oke, Pu Imangnge. Aja' nabuka te. Ya, masalah ngopi. Buka te. Ya, masalah ngopi. Ya, mari beri nanti itu. Salah, ya, salah, salah. Oh, iya. Iya, iya, iya. Pu Imang melo'. Iya, iya. Oke. Saudara Sulaiman. Iya. Saya nikahkan engkau dengan wanita yang bernama Haji Lakus binti Arafah. Ini, woi, ini. Bahaya, ya. Belum nampak, Haji, bahaya hilap kah, hilap kah? Tapi yang ini kita, ya. Apa tuh ngaji jadi sini ya? Coba apa ngaji sini? Aduh, pilat tuh ngaji. Gimana kutarima? Masuk ke Ya, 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 ya. Ini lagi ya. Hai. Kami gopa, mi opi lo apa kami mat. Woi, iya, iya. Jangan usah puru-puru nih. Eh, iya, mi lo pakai. Oke, sadiani. Ya, Jo, sampai, Jo. Ya tuh. Woi, secara langsung, secara langsung. Secara langsung. Baca Quran. Ayo, sini, sini, Imang. Saudara Sulaiman. Iye. Saya nikahkan engkau dengan wanita yang bernama Arafah binti Haji Lakus, yang walinya mewakilkan kepada saya dengan mahar seperangkat alat salat dibayar tunai karena Allah Ta'ala. Saya terima nikmatnya. Hei. Amin. Hei, batu aku. Memang apa itu ya? Kai si runtu matuena. Ayo, mari. Eh, manitui para-para mamanna. Ai, pakkoe. Aji, aluan nonton. Jaga-jaga. Takkalupaka ero, takkalupaka, Ji. Weh, nama Ajina. Aji. Bapak, bapak. Bapak, bapak. Aji. Ya, coba pakai lagi, jangan, jangan. Tadi sudah lupa ya, kemarin. Sewwa wettu ulao ri bottingnge, mitaka tau solo talliwe ro gayana. Makkakura beddana pitu lapi, pole pella kessoe. Mapica maneng tappana. Seddi aji nakatulungi ulaweng. Radewe ri jekkonna sitoppo-toppo indonna. Pole pella kessoe, makkadi mata kalena, maridi maneng jekkonna. Rante cella' pale napake.